Moin, moin un goden Dag. Hier is wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Ik gröt jo düchtig. Hüüt mal ut en Övergangsstudio. Ja, ik heff mien ganz Kontor bi www.sowieso.de rinsett un hett nich lang duert, kemen dree Perser angelopen. Hebbt den ganzen Kraam afhaalt. Also, ik heff dacht, Perser, kemen aver ut Montenegro. Also, hebbt se seggt. So kann man sik täuschen. Nu is mien ganz Mobiliar in Montenegro. Moment mal, Montenegro, dat heet doch översett Schwarze Berge. Un dat is doch bi Horborg. Also, dat sünd aver ok Kadetten. Wat is sonst noch los in de Welt? Amerika, dat müch ik ja an'n leevsten in de nächsten 4 Johr ganz utsluten, warrt mi aver woll nich glücken. Mister President, de hett ok glieks losleggt. WHO, rut. Klimaschutzafkamen, rut. 1500 Begnadigungen, ok Swoorverbrekers oder rechte Hardliners, allens dorbi. De Bischöfin, de hett em kort vör de Vereidigung noch so'n beten in't Geweten snackt un em de Leviten leest. Aver he hett dat nich so richtig begrepen. Den Panamakanal, den will he kontrolleren. Kanada hett he inlaadt, sik de USA antosluten. Geburtsrecht will he kippen. Un he bruukt Gröönland op Grund von nationale Sicherheit. Un tatsächlich, he hett ok al in Dänemark anropen. De hebbt dat bet dorhen för'n Scherz holen. Aver nu hebbt se markt, he meent dat eernst. Dumm, driest un frech, so hett de Ministerin seggt, is he an't Telefon optreedt un hett sik benahmen. Ik bruuk keine Glaskugel, üm mi vörtostellen, wat wi in de nächsten 4 Johr beleven doot. Oder geevt mi doch 'ne Glaskugel, dormit kann ik op em smieten. Un in Düütschland, dor sünd in poor Weken Bundestagswahlen. Kort na Aschermittwoch. Na, denn man tau. Scholz, de will Kanzler blieven. Merz, de will Kanzler warrn. Habeck un Lindner an'n leevsten ok. Ik glööv, wi warrt uns noch wunnern. Ik heff mal ganz wahllos veer wichtige politische Themen rutgrepen un de Parteien mal so'n beten vergleken. Migration, Wirtschaft, Rente un Börgergeld. De SPD, de hett keine Lösung för Migration un Wirtschaft, aver gaue Ideen för Rente un Börgergeld. De CDU, de hett gaue Ideen för Migration un Wirtschaft, aver keine Lösung för Rente un Börgergeld. De Grönen, de hebbt gaue Lösungen för Migration un Börgergeld, aver keine Ideen för Wirtschaft un Rente. Un de FDP, de hett gaue Ideen för Wirtschaft un Rente, aver keine Lösung för Migration un Börgergeld. Wo schall dat henföhren? Un uns Prr, Prr, also preußische Prinzessin Alice, de ok Kanzlerin warrn will, de weer in Hamborg, hett in Rathuus snackt un wull anschließend in Louis C. Jacobs inchecken. Dor hebbt se ehr aver nich rinlaten, weil se sik dor ünner en verkehrten Naam anmellt hett. Louis C. Jacobs, so maakt man dat. So, un Helmut, de is, glööv ik, ok wedder ünnerwegens, oder Helmut? Wat is los? Moin, ja, hier bün ik, Helmut. Bi uns in Dörp, dor weer wat los. Wi hebbt ja noch 'ne Weertschaft, dor kannst ok övernachten. Dor kummt nu en Russ angelopen. Ik meen, wenn so'n Russ angelopen kummt, denn musst du sowieso al vörsichtig ween. Aver he smitt den Weert 1000 Euro op'n Disch, will 14 Daag blieven, aver sik noch mal dat Zimmer bekieken. Uns Weert, de nimmt dat Geld, rennt dormit röver na Tanksteeg, üm siene Schulden in Hööcht von 1000 Euro to betahlen. Un he von de Tanksteeg nimmt dat Geld, löppt na'n Slachter, üm siene Schulden in Hööcht von 1000 Euro to betahlen. Un Slachter nimmt dat Geld, löppt na Elektro-Karl, üm siene Schulden in Hööcht von 1000 Euro to betahlen. Elektro-Karl, de nimmt dat Geld, ne, löppt na'n Getränkemarkt, üm siene Schulden in Hööcht von 1000 Euro to betahlen. Un he von'n Getränkemarkt, de löppt na unsen Weert, üm siene Schulden in Hööcht von 1000 Euro to betahlen. In den Moment kummt de Russ wedder ut'n Zimmer, seggt, dat em dat Zimmer nich gefallt, nimmt de 1000 Euro un haut af. Un wat is nu passeert? Nix is passeert, aver uns ganze Dörp is schuldenfree. Nu töövt wi op einen, kann ok 'n Russen ween, de mit 2000 Euro kummt, of dat ok funktioneert. Tschüss, Helmut. Helmut, besten Dank. Wi kaamt nu to de Sportnarichten. Tennis, Australien is graad vörbi, hett leider nich klappt mit den eersten Grand-Slam-Sieg von unsen Hamborger Alexander Zverev. Dat Final hett he verloren. Football, eerste Liga, mien hier FC Bayern hett an Wekenenn al mal 2 Punkte gaut maakt op Leverkusen. Dat löppt. Un tweete Liga, HSV is doch tatsächlich mit twee Siege in dat ne'e Johr rinlopen un is doch tatsächlich Tabellenführer. Also, mi warrt al so'n beten ganz anners. Schull dat düt Johr wirklich glücken mit den Upstieg? Wi warrt dat mal afluern. Ganz anners kummt nu ok, nämlich de Sluss. Dat weer wedder de Plattkanal mit Düt un Dat. Laat jau dat gaut gahn, geneet dat griese Weer. So'n schönet Gries hebbt wi al lang nich mehr hatt. Ik bün Jürgen Müller.